Maak ngăn nar aơ he tâm mâp tay ta kênh YouTube. He ƀơ tâm mâp pơsă he tâm mâp ta YouTube. Nar aơ anh ŭch nkoch bri jô khâl ma oh nô Bunong he khan tâm bri Thailand. Tâm ntŭk trại tị nạn Thái Lan hôm geh 16 bunuyh Bunong he geh ta bri Thái Lan. Nar aơ jêng lơ 14 khay 12. Jêng hôm 10 nar tât nar Noel. Hôm 10 nar tât nar Noel, anh manh nar i jô khâl Bunong he ta bri Thái Lan, anh nkoch đê̆ đă nau hên rêh jêng tâm dôl hên gŭ ta trại tị nạn. May dê lah ntŭk refugee camp. Oh nô ƀaƀă gĭt, ƀaƀă bơh hŏ gĭt. I dơn anh ƀơ geh gĭt đŏng nkoch nau i ê lor anh nkoch nau nar aơ. Du tơ̆ geh du huê Bunong he tă bơh bri Thái Lan. Pa nchih tâm đăm kênh YouTube anh nê, pa lah kơt i dôk. Ơ kônh, ơ nô, pa lah, dăn khân ay khân may kơl mbơh sơm âk ma hên. Hên Bunong khan ta bri Thái Lan 16 bunuyh, pa lah. Dĭng gâp lah, di pa rê ueh đŏng, ay gĭt may gĭt mbơh, ê nê bơh gâp lah. Lah ndri moh Facebook. Gâp dăn dơi đŏng dăn Facebook may i a hê. Dĭng gâp ăn Facebook ri păng. Tơlah may ŭch nkoch bri, ŭch ngơi, jêh ri may kuăl Facebook gâp a, jêh ri gâp ăn Facebook gâp tâm dâng i ntŭk pa i nê. Tât du năng bar năng bơh kơi gâp uănh ri pa ndrŭnh, pa mhôm jêh. Dĭng gâp lah, ok, gâp mhe kơl ơm. Tơlah may ji klach gâp hê, may mâu tin tưởng gâp, klach gâp kra kri hê. Tơlah may mâu mbal, i săk may nơm tâm dâng i nchih nê kađôi, yor lah gâp lĕ nchih jêh Facebook gâp tâm dâng nê, may kuăl gâp kra, ơ oh nô gâp a ƀon i a, may lah kơt nê thâo ueh đŏng hên ma jô ma khâl. Ta ơi dĭng gâp nkoch ndơ i ri bơh kơi, nau gŭ tâm trại tị nạn. Ơ oh nô bơh kon, ơ bri ƀon, ƀă khân ay khân may mâu hŏ gĭt, pa mâu geh nau hiểu. Rup bơh kơi gâp a jêng lah. Lĕ rngôch trại tị nạn ta châu Phi. Ăp dak, ăp n'gor geh nau tât, jêh ri bu ran ta trại tị nạn. Ran ta trại tị nạn, ƀă nau tâm lơh, tâm sreh, ƀă nau chính quyền nhà nước đối xử hay là lĕ dâng tel pa bất bình đah chế độ. Ri bu nchuăt. Tâm lơh kơt bri Sudan, tâm lơh kơt ta ntŭk a ƀă lah kơt mah ta nê nê, Syria, kơt nê nê, Syria ôi nê. Jêng lah ƀon lan mâu dăng ôh gŭ ta trôm nê. Tơlah păng gŭ ta trôm nê, păng klach khĕt. Đăt kơnŭng, đăt kơnong, tâm lơh, tâm sreh, ŭnh sa ngih, ŭnh sa jay khân păng mâu hôm dơi du, mâu hôm dơi gŭ. Ri păng nchuăt. Ta ntŭk khân păng i êp, khân păng nchuăt. Mâu khăch ôh păng nchuăt ran ma mpeh luh nar, mpeh nhâp nar, mâu lah. Pa iăt ra păng nchuăt pơr dih i nê dơm. Gŭ ta ri khĕt yot, hăn ta ri khĕt yot, ri khân păng hăn. Tât hăn ta ri lĕ, pa geh âk nau rlong uănh, âk nau găn tât dôl hăn trong, nau hăn trong êng đŏng nau jêr. Ri tât ta ri, lah pa i geh nau ƀŭn lap lĕ. Jêng lah bu vơt. Mpôl cao ủy tị nạn di vơt. Cao ủy tị nạn di vơt. Păng mâu geh ndri tât păng vơt dơm ôh. Ƀaƀă tâm yôk, ƀă tâm yang, tô dak, tiêng dak, ta ri ntŭk i nơh, dâng bu dơn, mâu dơi, mâu vơt. Ƀă nhă bar năng pe năng mâu bu hăn, mâu bu vơt, bu dơn, bu kơl phe, kơl rlah. Ndah âk bunuyh nê bu, mpôl i nhân viên nê du huê bar hê dơm, mâu geh âk. Tơlah âk nê bu kuăl bunuyh, geh đă bunuyh bu kơl, ndah rdeng păng a tât ntŭk a, ntŭk a, ƀă ngih, ƀă jay, kơt jay i bơh kơi nê. Ƀă jay dah bu lor jêng a jay ơ mih. Ƀôi ngăn, ƀôi ngăn lah dah bu lah geh pêng sa lor. Bĭch tâm neh, bĭch ta hê lah hê lai jêng khân păng i nê. Nhân viên ngăn ngên mâu. Khân păng mâu geh nau dơi tâm khân păng. Khân păng jêng mpôl nhân viên cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc, khân păng jêng mpôl kan ma cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc, khân păng mâu geh nau dơi. Lĕ dâng tel geh nau tât nê khân păng kuăl kalơ. Kalơ sĭt lah ma khân păng. Tơlah dăn phe, bu sĭt lah păng đŏng. Njuăn phung a ăn ndô ăn ndơ, ăn kho ăn ao, bu sĭt lah khân păng đŏng, khân păng jêng kan sŏk prăk khay dơm. Jêng khân păng mpôl sa kan prăk khay kơl ma phung i nchuăt du luh tă bơh bri nơh dơm. Tâm ban ma hên, hên dŭt geh nau ƀŭn lap. Dŭt geh nau ƀŭn lap hên. Hên rih ma tât mpôl cao ủy dê phỏng vấn, pa lup moh kŏ nau may du luh tă bơh ƀon may nơm. Hơtah nkoch. Yuăn dê in bri, in dak, in mir, ma hŏk hanh nê khân păng sŏk prăk đŏng, khân păng mâu geh kơl i kon Bunong hên. Du năng bar năng bi kơi nê, pa thot rup. Nê, gâp nkoch a ma khân ay khân may ta bri Thái Lan. Bar năng, pe năng hên lah khân păng thot rup, jêng lah khân păng chấp nhận hên jêng lah bol tị nạn. Jêng pa cấp giấy, mah cấp giấy tị nạn nê. Mah anh chuê lah hôm sƀŭt đi. Jêng lah pa chấp nhận may a jêng lah du huê bunuyh tị nạn. Tâng âk du rnăk sa may pa chop lĕ ăn tâm rnoh pre. Jêng hên lĕ geh chấp nhận. Hên dôl pa chấp nhận. Hên mâu hŏ gĭt rbăng ơm hên nơm. Yor wĭ wê đŏng. Yor lah năng i nê hên mâu hŏ âk thông tin. Hên mâu gĭt ntŭk kuăl, hên mâu gĭt ntŭk joi. Hên knŏng ma ndơ âk bu ăn, ndơ âk sa, ndơ âk bĭch, mâu lah sĭt Việt Nam, gŭ ta Drôn, mâu lah ndơ âk năm gŭ ta Drôn, mâu năm bu mblơ̆, mâu năm, mâu mong Yuăn dê kuă sĭt, mâu pa sŏk rdeh, hê lah hê lai nê jêng hên mâu geh gĭt rbăng. Hên knŏng gŭ reng ek ta ri dơm. Tâng ma bu i lĕ geh nau gĭt bi năp lĕ. Mbu nơm Cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc pa cấp giấy chứng nhận tị nạn i nê, jêng lah bol i nê dơi hăn định cư ta nước thứ ba. Pa dơi hăn. Păng kăp gân mah dak i sŏk dơm, tơ lah păng geh sƀŭt i nê. Dôl rih ta trại tị nạn, khân ay khân may gĭt hôm, kơt jay i bi gay a. Kơt jay i bi gay a. Jay a ít nhất là 5000, 10000 bunuyh. Gŭ ngăn ta nê. Bơ geh không có hy vọng. Mâu geh trong bi năp. Ngo ngăn trong bi năp. Bu bi chao bi ma, mbai bu mưch, bu rmot. Bu lah bol i nê sôl, bol i nê hăn ma trong nau khĕt. Gŭ ngăn ta nê. Măng năm nar. Lŏ mâu geh kan, mâu geh prăk, mâu geh dak si. Dak si nê bol i nê pa kơl ngăn lĕ dak si ji bôk, ji kăt, ji ndŭl, hê lah hê lơi nê, mŭ dak si ji jrun, mă u bel mâu geh, tiăng pa săm rmưn rmưn bunuyh. Du nar, tâng âk tâng bhôi nuyh. Ndơ âk tăn phe păng khŭt. Bơ hŏ lah ndơ ba ba. Khâu vệ sinh nha. Mâu geh ơm nê. Gŭ nsum kơ nê khân ay khân may gĭt hôm. Mất vệ sinh, bơ̆ ngăn. Chăng yŏk chăng ya bơ̆ đŏng. Oh ê kon se tâm lah tâm jrel geh đŏng. Ntông lênh geh đŏng. Bu ur bu klâu geh đŏng. Pa chŏ êr pa krŏng du ntŭk tâm ban krŏng ndrôk krŏng rpu dơ. He bơ blau tât. Đó là chuyện đương nhiên. Nau chia ta trại tị nạn. Trại tị nạn. Mbu nơm mâu hŏ găn jêng khân ay khân may mâu hŏ gĭt. Mbu nơm i lĕ găn, hên lĕ găn jêng hên gĭt. Ba ba trại tị nạn nê păng geh êng êng. Tơ lah trại tị nạn gơnh nê, bu mĭn gơnh lĕ bu ƀư đah mbơm mbơm băt đah bôk lah, bu ƀư đah ao miu băt, Yuăn lah tấm bạt. Lôi tấm bạt nê ba ba bu ƀư, bu bak ja, bu rot ja, rot tơm si, rot lĕ dâng đôh ndơ nê he nơm ƀư êng. Kơt trại tị nạn i bi gay gâp ăp đah tôn. I a jêng lah trại tị nạn ndơ âk rmưn nuyh. Jêng bu mâu dơi ôh giải quyết du tơ̆. Bu mâu dơi giải quyết du tơ̆. Geh đŏng tâm trôm i bi gay a păng hăn dak bơr dih. Jêng pa săch lor. Nê, pa săch mbu nơm i găl dôih, nê păng hăn lor. Mbu nơm i găl ba trung tá, đại tá, ntơlah bol tâm lơh ntŭk Afghanistan, ntŭk i mhe bol Taliban dê i sŏk bi gay nê. Jêng bol i tă phục vụ đah chính quyền i nê, Cộng hòa, ntơlah miền Nam Cộng hòa i nê, bol nê hăn lor. Hôm ma pa xét, mbrơi mbrơi ma mpôl i ƀon lan, mâu lah mpôl i ƀon lan tâk ngăn bi kơi. Bi kơi dŭt nê gĭt 5 năm, gĭt 5 năm, gĭt 10 năm, 17, 18 năm. Nô, păng găl dôih nê păng hăn lor lơn. Ri oh nô ta bri Thái Lan. Gâp jô khâl khân ay khân may. Gâp ơm đăng gâp ŭch ngơi. Gâp ngơi a, tơ lah tih, lah khân may klăp. Yor lah hên. Bru ngơi he, hên đah khân may lĕ. Bunong he ta bri Drôn, Bunong ta bri Việt Nam, jêng he jêng mham Bunong. He jêng mham Bunong ri jêng gâp ngơi a gâp jô khâl khân ay khân may. Khân ay khân may ta nê 16 bunuyh. Mah ach khân may kuăl hên ngơi, gâp mĭn may klach. Khân ay khân may klach gâp a mbơh a Yuăn. Dăn a yŭ. Khân ay khân may mâu hŏ mbay rêh đah Yuăn. Khân may mâu hŏ gĭt Yuăn. Yuăn lĕ khân ay khân may gĭt. Mpôl i Bộ Nội vụ Hà Nội. Păng war jâng bri. Lĕ ôh khân may lah. Khân may gŭ ta nê mâu geh công an saơ. Mâu geh Bộ Nội vụ Hà Nội saơ. Geh. Thậm chí hên ta bri Mi a. Ta bri Prăng, ta bri châu Âu, hay là geh Bộ Nội vụ ti. Păng uănh nau hên kan. Gâp ngơi kơt a. Keo jay ma jay gâp a geh Bộ Nội vụ đŏng. Hŏ lah khân may gŭ ta Thái Lan. Thái Lan là Asia Việt Nam, nói chuyện nhỏ ta nê. Mâu geh khân may klaih. Khân may gŭ ta nê, gâp gĭt rbăng ơ oh nô. 16 bunuyh. Gâp maak ngăn, tơ lah khân ay khân may alo đah gâp. He tâm nglĕ, he tâm jô khâl. Nau gâp tâm trôm nau mĭn gâp lĕ. Jêng lah tâm ndeh âk rhiăng Bunong he ta. Ba ba, kon se hên kan kahan tât Irak, Iran, Hồng Kông, kon se hên lĕ kan kahan luh bri bri hôm kon se hên. Kon se Bunong hên ta. Yor ri, tơ lah mâu geh nau ji kuet, gâp nar đăng jô khâl khân may. Gâp dŭt nar. Ndôh ndơ tâm ăn dâng mâu, he tâm jô khâl. Ntŭk ƀon may, mah ƀon may, may ƀon U he, may ƀon, năng ai tâm i nê dơm, mâu geh ƀon êng ôh, ƀon hên bi dâng lĕ ta Bình Phước mâu saơ lư. Khân may i Bunong i 16 bunuyh a. Mâu lah lĕ ta Ƀon Đon, lĕ ta huyện Ea Súp. Năng ai tâm i nê. Gâp mâu gĭt. Yor lah gâp ăn Facebook kơ may, khân ay khân may, khân may mâu geh kuăl gâp. Hên bah nau ji kuet. Geh nuih hên hăn tât bri Drôn. Hên hăn tât bri Drôn, mah ir kram hên hăn tât bri Thailand, khâl khân may. Gâp saơ, nê rŏng khâl khân may. Đài Á Châu Tự Do hăn khâl khân may, Yuăn khâl khân may. Play Nguyễn Việt Thắng, ntŭk chủ tịch gì, SOS gì đó, SOS ntŭk Cali nê, khân păng khâl khân may. Hên saơ, gâp saơ, khân păng đăng lên YouTube. Ri Bunong gâp, gâp ŭch ước gì gâp dơi khâl khân may. Dơi khâl khân may. Yor ri, gâp mâu dơi khân may ơm. Gâp gĭt nau rêh jêng khân may. Gâp gĭt. Bêng ma nau rngot, gâp gĭt nau rêh khân may lĕ. Khân may mâu geh ôh gŭ ta trại tị nạn kơt hên. Hên jêng geh trại tập trung, lĕ dâng mpôl trại tị nạn hên gŭ nsôm. Kơt jay bi kơi a. Bi ma khân may gŭ ta nê lĕ, gŭ ta jay bu. Khân may jay, manh jay bu tâm ban Việt Nam dê lah nhà trọ. Âk ngăn geh nau tât. Gâp saơ. Kon. Mpôl cảnh sát Thái Lan dâng nhốt kon. Lĕ dâng kon nê, păng nhốt êng du ntŭk. Păng krŭng êng du ntŭk. 5 khay, 6 khay, 1 năm, mâu mâp me, mâu mâp mbơ̆. Jê̆ mâu gĭt, têh mâu gĭt. Păng nhốt êng du ntŭk. Ur, păng nhốt êng du ntŭk. Sai, păng nhốt êng du ntŭk. Gâp gĭt tê tê. Khân may geh tơ̆. Păng nhốt lĕ dâng mpôl i bất hợp pháp. Păng mâu gĭt Bunong, Rđê, Jrai, Afghanistan, Miến Điện, Myanmar, lĕ dâng mpôl i tị nạn ta Thái Lan, păng mâu gĭt. Iăt păng saơ păng nhŭp. Păng nhŭp, păng rgum du ntŭk. Bu nhŭp, bu rgum khân may. I jay nê ê mŭ. Tât ta ri bu krŭng. Ma nê lhoi bĭch mŭ. Ma nê lhoi bĭch nchep rel blel. Nkêng mâu blau ơm. Nkŭp mâu blau ơm. Ma nê lhoi du huê nuyh nê, du huê nuyh 2 năm, 2 năm, 2 năm, 2 năm. Nar ta bân măng. Ndơ sa ta đa đê, đa đê, đa đê, đa đê. Gâp gĭt rbăng khân may. Khân ay khân may. 16 nuyh, Bunong he. Ntrŭp Rđe, ntrŭp Jrai, rlau 300 khân ay khân may ta nê. Gâp, search on Google, gâp uănh, gâp joi ăt ê, ăt ê, ăt ê, mâm pa Bunong, ăt ê, nê, ntŭk ta ƀon, pa nê, gâp joi đŏng. Ri geh du tơ̆ ta bân lah uănh, ta pa Jrai ta gar, may khân ay khân may ngơi đah gâp. Ri gâp mbal, nau gâp ŭch jŭ khâl khân may, ri khân may rjut lơi, jêng lah ta bân lah uănh, ta pa nchăt klăk. Gâp mâu blau ƀư ơm. Ok. Âk ngăn nau jêr êng êng. Âk ngăn nau jêr êng êng. Dôl khân may gŭ ta nê rlau 10 năm. Khân may mâu hŏ geh bu cấp quy chế tị nạn. Geh bu cấp cơ quan Cao ủy Tị nạn Liên Hợp Quốc, bu cấp quy chế tị nạn ma khân ay khân may răm. Ma khân ay khân may răm. Dôl khân ay khân may gŭ ôi a măng a, khân ay khân may nơm gĭt rlau lơn ma gâp, gâp ngơi a mâu tât ôh. Nau ji, nau rngot ji, khân ay khân may nơm gĭt lơn. Gâp ji đŏng, gâp gĭt rbăng đŏng nau khân may. Jêng ôi a khân ay khân may 10 năm rlau, mâm jêng, kon se mâu geh nti sƀŭt. Nau lŏ nau kan nê. Mâu geh bu cấp quy chế tị nạn. Jêng khân may sống ngoài vòng pháp luật. Bar dih sƀŭt, pa mpôl Yuăn dih lah mpôl bất hợp pháp. Mpôl bất hợp pháp. Pa dŭt rngot rih. Mâu geh bu siăm may. Mâu geh bu ăn dak si may. Mâu geh bu ăn may lŏ may kan. Ăn lŏ hăn kan may njrăng cảnh sát đŏng. Klach cảnh sát nhŭp. Bĭch măng nê klach đŏng. Nô ndơ sông sa mơh ting ntil Covid ka đa ka đa nê khân may geh nau rngot ta dê gâp gĭt. Tơ lah may hăn ta nhih dak si, ta ơi ta bu ôp giấy chứng minh. Tơ lah khân may mâm ting khân may geh giấy chứng minh, khân may mâu geh giấy chứng minh. Gâp mâu gĭt rbăng kơt nau may mbơh đa đê kơt i nê. Ơ oh nô. Ăn khân ay khân may kơl mbơh sơm ma hên 16 bunuyh Bunong ta Thái Lan. Gâp manh i nê. Gâp sâm nhhư ăn. Ơ oh nô, ơ oh mon, ƀă khân ay khân may ngăch jâng, Bunong he ta bri drôn, Bunong ta bri Yuăn, Bunong ta ang ta ri. Mbu nơm khân ay khân may tât jâng, i geh ƀă mpeh drôn nê khân may hăn kahan nê. Hăn jhŏng ta Thái Lan, i khân ay khân may jŭ khâl khân păng. Uănh mâm nau rêh jêng khân păng. Mơh ndơ he dơi kơl kơl. Ri bar dih nau i he hăn kơl, he hăn mâp. Ri ăn lĕ rngôch phung he kơl mbơh sơm ăn u băl. Nau hăn i nê mâu geh ndra ma ŭch. Mâu geh ndra ma ŭch. Gŭ a ƀon ri, ŏng dit ŏng trai o ach ƀư kasu cà phê, hăn kan thuê mướn, jêng lah hôm e ngih he nơm, jay he nơm. He geh me geh yơ, yau sao a, khĭt jêng lah hôm e tâp tâm bri tâm neh he nơm. Luh pơrdih bri he nơm, ran a bu, ntôn lah bu ma sŏk dơn, ntôn lah bu ma nda mpang ti wơt he. Kêng dŭt he khân ay khân may khan ta nê. Ăn he kơl mbơh sơm âk ma u băl. Ƀă ƀă Père Noël lu ƀă ƀă ƀai gâp lah. Lĕ dâng Bunong he. Ta ntŭk kiao ntŭk ma ăn he kơl mbơh sơm ăn khân pă u băl. Bunong he 16 bunuyh khan ti bri Thái Lan. Mpôl i nê jêng ôi a măng ai jêng rêh bất hợp pháp, mâu hôm geh jêh samƀŭt. Ndrel ma 200, 300 mpôl Rđê Jrai tâm i nê, Bahnar tâm i nê, âk tâm i nê. Pơrdih mpôl i nê đŏng âk ngĭn mpôl Bangladesh, mpôl Myanmar, mpôl âk ngĭn mpôl bu pơrdih bri ta Thái Lan nê, jêng lah kuă tay bu mâu dăk măt. Bu mâu gĭt ôh set bơh lĕ a mbu nơm i găl tui. Păng âk ir nê knŏng ma. Sau gâp hên mâu gĭt rbăng đŏng, bai khân ay khân may gĭt nê, mpôl kơt gâp lah ndơ, mpôl Human Rights, mpôl đài BBC, mpôl lĕ dâng mpôl bơh bri Mi khâl khân may nê. Khân păng tâng joi kŏ đŏng mâm gay ma geh i trong gay ma ăn khân may nê dơi luh tă bơh bri Thái Lan nê. Khân păng âk đŏng bu sâm ƀư, bu sâm kan. He war kăp gân dơm, âk mbơh sơm dơm. Sau gâp kah gĭt 20 năm bơh năp. Geh du huê U Jên, hên gŭ ta trại tị nạn tỉnh Mondulkiri. U Jên dơi lah kơt a. Dôl hên nkra nar Noel, păng lah kơt a: Ơ oh nô, lơi ta khân ay khân may rngot. Kôranh Brah Yêsu kăl e, mblŏk deh, păng hăn tị nạn ta Ai Cập. Ri păng lah, păng Hà Nội hên. Yor ri he nar a he tị nạn. Ta ntŭk he gŭ ta trại tị nạn. Jêng mâu jêng he du huê dơm ôh. Hàng triệu kon bunuyh ta neh ntu gŭ ta trại tị nạn. Kôranh Brah Yêsu kăl e mblŏk deh, ndrih ma deh, mhŏ tât ôi. Ndrih ma ngơi tâm n'gar ndrôk nê păng hăn i mê̆ mbơ̆ pă leo hăn tât bri Ai Cập. Tâm ban kơt nê đŏng. Khân ay khân may srôih, gâp saơ khân ay khân may năm lah năm, năm lah năm. Lŏ kan êng, hăn thuê mướn êng. Lĕ dâng ntil nê jêng lah nchuăt êng, geh âk sa âk, geh ƀôi sa ƀôi, rêh, rêh, rêh ndri, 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 ndri dơm khân ay khân may ta nê. Tâm ban lah ndrôk rpu đah plơ̆ bi kơi, khă đŏng pă may, hăn a năp ri mâu saơ trong pă may. Ri gâp manh lĕ mông, ri jô khâl oh nô he, 16 bunuyh. Gŭ tị nạn, gŭ tị nạn dơm, mâu geh gŭ ta trại ôh, ngă lah Liên Hợp Quốc dơi ăn i quy chế tị nạn ma păng gŭ ta trôm trại tị nạn. Khân păng i nê jêng lah gŭ bất hợp pháp, mâu khân păng mâu geh samƀŭt. Tât nar khân păng geh quy chế tị nạn từ Cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc, nôk ri mơ khân păng geh trong hăn. Dôl păng gŭ dơm kơt i nê, 10 năm, 20 năm, 30 năm, tât kon, tât sau, tât se, jêng lah păng. I don't know. So sorry, my friend. Dăn a yŭ lĕ rngôch oh nô he. Ri tơ lah khân ay khân may saơ nau gâp ngơi a. Jêng hên a Bunong. Lơi ôh khân may mĭn gâp tăch khân may ma Yuăn. Mĭn dơ ƀư gâp ƀư. Gâp mâu geh ƀư dơ ri. Gâp ƀư TV, gâp ngơi, geh tơ tih, geh tơ di. Yor lah ôi ta klang gâp ngơi êng mâu geh chương trình. Du mông êng, du nau êng gâp ngơi. Gâp lĕ lôch, gŭ Bunong gâp lĕ mpai jêh gŭ tâm ndrung, tâm n'gar. Ngơi bu mâu ăn đŏng, luh bu mâu ăn đŏng, bĭt ndeh bu mâu ăn đŏng, kan nhà nước, kan i tê tŏ bu mâu ăn, bu krŭng Bunong he. Nar a gâp luh bơh rih, nar a gâp ngơi. Gay ma lĕ rngôch kon bunuyh ta neh ntu gĭt, gĭt Bunong. Ndri dơm gâp ŭch ngơi. Gâp mâu geh ngơi nau êng. Gâp mâu geh ngơi nau êng. Khân ay khân may saơ, lĕ rngôch Bunong, Rđê, Jrai ta Việt Nam, tâu geh du huê bunuyh ngơi. Ngơi kơt a, ngơi kơt a. Bu krŭng he, ơ oh nô. Yor ri gâp ngơi a, đương nhiên, he, gâp mâu geh qua i ntŭk nti samƀŭt. Bre lah geh trường đại học báo chí, mâu lah bình luận viên, hay là nê bre. Gâp a jêng lah luh bơh ŭnh buh. Ăn khân ay khân may ủng hộ, i ri đăng ký, gay ma theo dõi. Mơh ndơ kênh i mhe luh mhe tât nê he tâm khân may nchih bi dâng a. Lah ueh may ngơi mâu lah âk. Kơ he lah kơ ri mâu geh nau a, ueh lăng may kônh, ueh lăng may va, ueh lăng may che, i lah kơ ri kơ hôm. Gâp mâu dăn khân may nchih âk ir. Lĕ dĭng ndơ YouTube gâp mpôl Yuăn, mpôl bri bri dơm lah. I âk i nchih bi đăm nê. Bunong he nê mâu gĭt he ji klach, mâu gĭt lĕ, gâp mâu gĭt rbăng ơm. OK. Aƀaơ gâp nchih nau ngơi, gâp mâu ngơi jong ir ơm. Ri hôm 11 nar, jêng tât lơ 25 khay 12 Noel. Ri gâp jô khâl oh nâu 16 nuyh. Ƀă bu ur, ƀă bu klao, ƀă kon se, khân may gŭ ta bri Thái Lan. Gŭ mâu geh sƀŭt jêng, gŭ ta bri Thái Lan, jêng bất hợp pháp jêng. Gâp manh mông a, i tơ lah khân may saơ nau gâp ngơi a, khân may kuăl lah ta gâp, ngơi lah ta gâp, gâp mra jô khâl khân may. Geh du nar đăp mpăn, i ri mâu ma hên tâm jră, hên mra hăn khâl tât khân may ta ntŭk khân may gŭ. Tơ lah khân may mâu ngơi đah hên, mâu tâm jô khâl, hên mâu gĭt ntŭk khân may gŭ. Ta ntŭk địa chỉ, ntŭk tỉnh, ntŭk huyện, ta ntŭk thôn, tâm ri hên mâu blau gĭt. So hên là đủ điều kiện, hên hăn ta văr trên toàn thế giới. Mâu gâp sưr lah yor hên lĕ lơ geh Mỹ Yuăn lah lơ geh quốc tịch. Hên lĕ lăp quốc tịch, nê jêng lah hên knŏng ma tâng geh prăk hên nơm dơm hên hăn. Hên mâu hôm geh, knŏng ma Việt Nam dơm hên mâu ŭch hăn. Yor lah Việt Nam păng mâu ŭch hên, hên dơi hăn ta Việt Nam. Việt Nam mâu ŭch hên, hên mâu dơi hăn, mâu dơi ai hăn Việt Nam. Hăn làm cái gì? Merry Christmas, lĕ rngôch oh nâu, oh mon, 16 bunuyh. Jêh ri Merry Christmas, lĕ rngôch ƀon lan he, lĕ rngôch ƀon lan dŭl mpôl he, i gâp dăn jêh nau đêh, lah ueh lĕ rngôch.